แห่ลูกแก้วนะ แห่ลูกแก้ว บวชสามเณร บวชสามเณรนะ ไม่แห่ลูกแก้ว งาลูกแก้วเข้ามาวิหาร บวชในวิหาร อามินา Bhante, tassa bhagavato thero mayhaṃ bhāro, ahampi therassa bhāro. นบลงสามครั้ง เอาจับปืนมา เอา จับปืนเอา โอเค ไล่ละเนาะ วันนี้ ปอกเข้า ปอกออก อันนี้มัดนะ มัดนะ มัดมือ วันนี้ป้อออกจายอุ่นแสง แม่ออกนางจาม อยู่วัดไหมนากา เมืองลา ได้เอาลูกเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ชื่อสามเณร ชื่อว่าจายแสง เนาะ มาบวชเป็นสามเณรแล้ว ก็ฮ้องชื่อว่า สามเณรอินแสง ปาลีชื่อว่าญาณธัมโม มีป้อออก ป้อเฒ่าจายยอด แม่ออกนางคำหลง พร้อมด้วยลูกหลาน ตั้งหอตั้งเฮือน ตั้งพี่ตั้งน้อง อยู่บ้านตุงเวียงเมืองลา ได้มาฮับเป็นป้อแม่ยอ ก็ขอให้ได้โจรกันอยู่ดีกินหวาน มีตีฆาอายุมั่นแก่นยืนยาว ให้ได้กะเอาไข่หมาน เกิดมาในภวะจาติปานใด ก็ขอให้ได้มาพบพระพุทธศาสนา ให้ได้พ้นจากเสยงอบายภูมิตังสี่ ให้ได้มีกินมีใช้ มีโจคมีลาภ ขึ้นได้ใหม่สูง หื้อได้จำเริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ธนะสัมปติ ยะสะสัมปติ นั้นจุ่งจักมี Cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ที่อ่านใบประกาศนี่ หลีอ่านนะ อ่านนะ ที่อ่านเอานอนก่อนเนาะ ใบปัพพัชชาบวชสามเณร ศรีสุภาชยมังคลายุคาน ตั้งแต่พระพุทธเจ้านิพพานไปได้ 2568 พระวรรษา บัดนี้บังเกิดหมายมี จายอินแสง อายุ 16 ปี เกิดปีปึกใจ้ จุลศักราชได้ 1370 โต เดือน 10 ขึ้น 4 ค่ำ เม็งวันอังคาร ไตวันเมิงเป้า ฤกษ์พาได้ 12 โต วันที่ 5 8 เดือน 2008 พ่อชื่อว่าจายอุ่นแสง แม่ชื่อว่านางจาม อยู่วัดไหมนากา หมู่ 10 เมืองลา เวียงเมืองลา ได้มาบวชเป็นสามเณรที่วัดบ้านไม้พิวงคำ หมู่ 10 เมืองลา เวียงเมืองลา เมื่อปีกาบสี จุลศักราช 1386 โต เดือน 6 ขึ้น 2 ค่ำ เม็งวันติด ไตวันปึกเส็ด ฤกษ์พาได้ 1 โต เวลา 9 ตา เวลา 9 ตา 30 เวลา 9 ตา 30 วันที่ 30 3 เดือน 2025 ได้ฉายาว่าญาณธัมโม แปลว่าผู้มีญาณเป็นธรรม มีต้านเจ้าพระมหาจอมปัญญาเมธีเป็นพระอุปัชฌายะ มีสังฆาเจ้าสี่ต๋นเป็นผู้ปันศีลปันป้อน มีปอกจายยอด มีออกนางคำหลง พร้อมด้วยลูกหลานตั้งหอตั้งเฮือน ไปบ้านตุงเวียงเมืองลา เป็นปอกแม่ยอคาแล ขอหื้อจ๋ำเริญโดยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ธนสัมปติ ธัมมสารสัมปติ สืบอายุพระพุทธศาสนา ไปตลอดกาละหึงนานโดยเต๋อ Buddhasāsanaṃ ciraṃ tiṭṭhatu. ลงลายมือชื่อพระอุปัชฌายะ พระมหาจอมปัญญาเมธี ฮับเอาเนอะ Jayanto bodhiyā mūle ยกมือไหว้ nandivaḍḍhano evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare sukhaṃ supati. Samaggānaṃ tapo sukho. Divā ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ sañcicca asañcicca atītadosaṃ paccuppannadosaṃ anāgatadosaṃ sabbaṃ sabbadosaṃ buddha dhamma saṅgha dhammaṭṭhāno bhante. Buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ sañcicca asañcicca atītadosaṃ paccuppannadosaṃ anāgatadosaṃ sabbaṃ sabbadosaṃ tumhe khamāmi vo khamāmi. Khamitabbaṃ kāyavippamuttassa sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā vinassantu. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassantu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. อยู่ดีกินหวานเนอะ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sabbadukkhā sabbabhayā sabbantarāyo sabbasattu vinassantu pamuccati sabbabhayā. ใส่บาตรพระใหม่นะ ในวัดเป็นพระใหม่ สามเณรใหม่นะ สาธุ สาธุ ศรัทธามาติดตามเขาพักตั้งกินวันนี้ มาบวชสามเณร โอ้ มีอาชีพเลยเนาะ โกยินมีอาชีพเลยเนาะ နောက်ဆိုရင် ခြောက်ဝိုင်းမရတော့ ခုနှစ်ဝိုင်းလုပ်ရတော့